Au di rawi ndai ake doho, ake ncau di rawi ndai sanai-nai ni. Iyo romo. Au di rawi romo ake ni. Doho ko nake-nake ncau ake di rawi ake. Iyo, maja ja ku. Wara dou ma rece mada re lao ka Jepang. Nai, caru ni. Gaji 10 juta. Nai, de na'e gaji pala. De lao ni. Kacaru tala ke. Alumu lao ka Jepang ka, wati kani bahasa Jepang kai. De tana'o ni Abdul ni, wara dou ma loa lalo. Laina da tana'o sa'e. Berarti wara dou ma tei na ke si. Kau tei coba Aba Man. Na Aba Man ka ma loa bahasa Jepang ni. Wa'ura dula Jepang rau sia ka. Poda ja si Aba Man ka na loa bahasa Jepang? Ndake mena hu. Ina, de aina ja kandake ni. De da ni imbi mu. Iyo ra e, ka imbi ra. Bune ai ku mai na Aba Man re? Kombi ni, biasa kai sia mai ncau mai ra ake ke. Au kombi da mai kai sanai ake. Au kombi, iyo ni. De ndede ngena wa'u samporo. Irae, tahara nono-nono ke. De de nono ra. Ira na caru iyo ni. Ida, de cou si ma ndawi ke Ruma. Caru ngolo. Hai, de tahu. De caru ja rampa kandake ni. Caru tahu ya. Aina ipi nono ore. Ngena sisa-sisa. Irae, de caru lu. Caru. Caru. Mada coba sakali. Coba. De kalampa nuntu aka. Coba sangolo wa'u nari. Caru ngolo na? Ya, caru ngolo na. Da pata ba nami ke Abdul, ti na di nono, coba sakali ni. Ira. Mai ra, tahara, mai na, mina. Iya. De caru rambe. Caru po. Tar ngena ndede ko. Bune ai ku mai na Aba Man ke ro? Labo ne'e ku tana'o bahasa Jepang ke Ruma. Nina popo, nina popo, amanga dingena kanya hasau. Iyo, ma ngolo ngge, arar ka? Na ngolo bune wali si di bade ke ma Aba Man ma mai wali ita wali ke ni. Na ngolo si durian de, tiwara dou ma kalai, Aba Man lalo pa re. Ite au, ipi hari ke lemo re ina. De iyo ba ngolo bune durian wali, rata ku durian, pala sia. De iyo ni namanya, de iyo ngolo durian si mai de mai. Berarti Aba Man mai ke ni. Areng ho. Au, cuma pepatu mo ke ni. Mabu ke, nono ke. Wura puasa ke. Ngoa polisi ra pa ke. Jo, jo, jo. Mabu, si mandake re. Extra Joss ke ni. Ke nono coba di sini ni. Ke, coba wa'u. Sabai di mabu kai. Ngoa mu polisi nggomi ho. Ane ni coba, coba. Ira. Coba ya. Iya, coba aja. Caru e. Rasa au? Ngolo minyak lintah. Iya, ndede kan lincah si nuru ita de rambe. Minyak lintah. Nono po sakali. Coba sekali. De caru. Itu kan mati rera guru ini. Penti ke caru nono. Minyak lintah pra on sau pe ita. Kone coba di kanto kita. Wara rongko ro ina? Ede, ede. Tonton ade sinurun, ede. Ede. Penti, ede. Susa romo, susa romo, rambe. Tiwara. Rongko. Nah. Kone coba rongko ake. Cara penti hinti na. Ede. Susa, kamu mikir. Penti hinti na, rambe. Au, au rawi nggomi doho? Au mufaka ke? Si mufaka anu ake ni, la Abdul ma ne'e lao Jepang ke, ma da loa bahasa Jepang. De sia ke ti cocok ni ma lao Jepang. Lao negro Afrika. Ne'e lao Jepang. Sia ka na ne'e tana'o bahasa Jepang si. Pala tiwara dou ma tei, pala ngoa mada ita. De nahu romo ma loa ni, nahu pa ma tei na. De tei ba ita ni ma loa re. De alumu nahu kan pernah ku lao Jepang, Amerika Serikat, India, nahu ntoi de, Bangladesh. Lao de kali. De iyo, lao kali lima na. Aku de, kali lima ta. Bune pepatah lama Inggris pernah mengatakan de, no smoking ara pom bensin, ama hami, you know, no spek, no skek, no speak, good morning, good night, good you, you kangkang, you know. De au arti na? De arti na de, tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Ira, de bagus bahasa ke do. Bagus, nahu kan dou na memang lincah. Jelas kan? Ndede si. Nah, ede wa'u ja tei re Abdul ka. Iya. Jo, jo, sodi pa nahu ke. Au ne'e tenggo mu ni. Sodi pa nahu ke. Au bahasa Jepang na selamat pagi re? Selamat pagi re, ohayo gozaimasu. Ede ku arti na selamat pagi re, bahasa Jepang na ke. Poda ja Aba Man ro? Ede aina sodi nahu ti si imbi nahu ni. Toba. Nggomi ja da imbi ke do. To'a caru kalampa re ma re. Indo tei ni kuta ra ke di bodo ne dem. Tio, tio ja ba ke ni ngate na ke. Sia ke ne'e tei ni kuta. Hah? Tapi ma coto ne pakro. Hah? Tapi pohon mada nggomi, Israel ko penta made. Kacaru tala. Tei ta mada bahasa Jepang re? Nah, iyo, sodi, sodi, au ne'e sodi nahu ke, au. Tapi duluan nahu ke. Iya, cocok. Doho bersila kacaru wa'u. Ya, ede alumu guru. Nah, caru ya. Nahu ke guru. Ya, ni ti wa'u di pala mada ncara. Mada ku ninti pala. Ti lompa pala na ake. Iya. Di taha botol. Na batu ni ma ntanda video ndai ku lompa pala. Iya. Akan ndai hilang. Iya. Au, dou Jepang ra ntoi de indo na loa nuntu Jepang sa ntoi-ntoi, padahal tei ba nahu ake si. Wunga mai na Indonesia ni. Ede sia doho ka. Indo na disa nggahi di nahu. Kandake de kamo, kandede de kamo, na dahu doho di nahu. Malum ita nggahi ni. De berarti sia rau ke, ntoi toko pala ke. Tua romo sia ntoi ro. Iya. Toko toke mau tolo utan. De, kiri patoke. Mehen au ke, kombi fire. Iya. Au si ngara na sodi ni, au si ne'e mu sodi. Au bahasa Jepang na oha re, Aba Man? Bahasa Jepang na oha re, mbocu kai. Ncihi nggak, Dang? Ncihi ni, bau da ncihi kai. Ede si. Ncihi re. Iya. Sodi wali, au si ne'e mu sodi. Ro'o kalo re, au bahasa Jepang na? Kalau bahasa Jepang na ro'o kalo re, kato kai. Ncihi nggak? Ncihi ni, bau da ncihi. Nah, iyo. Sodi wali, au wali. Ma ake ku ma penti poda re. Na ipi ku penti ba au ni. De penti poda ke ni. Iyo, iyo. De kalau bahasa Jepang na piso re? Kalau piso re, tosi kai. Ede bahasa Jepang na piso re. Oh, si pala nomor 2 ya. Ya, au, wara hanu dou ma lampa di ede, Aba Man ni, au, Aba Man ni. Dou ma lampa di ka re. De. Wara, wa. Tiwara dou ma lampa di ka re, di dulu ta aka. Dou ma ringu ma lampa di. Kombi siluman ta kalapa ka ni? Tiwara eda ku dou ma lampa. Kombi Aba Man ke ni. Wara eda dou lampa di nggahi ka? Iya. Ti da caru tala kai, mai lanjut ra nuntu ke. Ai kate semua. Nah, lanjut, lanjut. Ede imbi dou ma ringu re. Dou tua kai na ndawi mu. Irae ka made ra e. Uta karamba, uta karamba, uta karamba, uta karamba. Uta karamba, uta karamba, uta karamba, uta karamba. Uta karamba noro kai oi mangge. Uta karamba